ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጣብሓም ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት እት ሰልፍ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም። ዲብ አቅሊም ግብለት ምዴርያት ጸሮና ወማይ ዐይኒ እብ ትራክተራት መአሰሳት ዘሪእ ወንዋይ እንደ ትሰደው ግርሆም ለሐርሶ ወዘርኦ ህለው። ለምን ሄለል ወርሕ አርባዕ እንደ አንበታ እብ ዐውል ራትዕ ልትሀየብ ለሀላ ከደማት ሸዐግ ወሐርስ ሐረስቶት ዲበ ወክድ ግርሆም እግል ለአዳሉ ክምሰል ሰዴ ዲብ መታብዐት ለሐርስ ለሀላ ነፈር መአሰሰት ዘሪእ ወንዋይ ሻብ ሰናይ ተስፋይ ሐበረ። እተ ምዴርየት እምባተት ዝላም መልሐተይ ወርሕብ አርድ ናይላ ምዴርየት ዲብ ሕሳብ እንደ አታ ትራክተራት እግል ልትወሰክ ክምሰልቱ መታመረ። ሐረስቶት እብ ጀህቶም ትራክተራት እብ ዐውል ራትዕ ዲባ ለለአትሐዘ ወክድ እንደ ዳላ ሰበት መጽአዮም ወራታቶም እብ ዋጅብ እግል ልሰርግሎ ክምሰል ቀድረው ሸርሐው። እብ ትራክተራት ብሕታ እግል ሳዐት ምን 700 እስክ 1000 ናቅፋ ዳፍዖ ክምሰል ዐለው ለሐበረው ለሐረስቶት፣ ሕኩመት እበ ለአዳሌቱ እግሎም ትራክተራት ላኪን እግል ሐተ ሳዐት እብ ሕሳብ 305 ናቅፋ ዲብ ዳፍዖ ከደማት ሳፊ ረክቦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብ ምዴርየት ጽሮና አሰይድ ሀብትሽ ተክለ ብርሃን ዲበ ለሀበያ ሐብሬ፣ 70 ምእታይት ምነ አርድ ሐርስ ናይላ ምዴርየት እብ ትራክተራት እግል ልትሐረስ በርናምጅ ክምሰል ሀለ እንደ ሐበረ፣ ለሐረስቶት ከደማት ዲበ ወክዱ ሰበት ረክበው ማሼላ፣ ዳጉሻ ወዕፉን ዘርኦ ወግርሆም ልሽዕጎ ክምሰል ህለው አከደ። ዲብ አቅሊም ግብለት ምዴርያት ማይ ዐይኒ እብ ደረጀት ውሕደት ቅዋት ድፋዕ እግል ሕጉዛም ሰዳይት ገብእ ህሌት። ስካን ሽቢህ መዲነት ኮዓቲት ምዴርየት ማይ ዐይኒ ለአፍገረዉ እክል እግል ሕጉዛም ልትካፈል ዲብ ሀላ ሰምራ ሸባባት ለአፍገረዉ 3000 ናቅፋ እቡ ለዛበዉ ዲብ መናበረቶም ለለትሐዘ ሓጃትመ ዲበ ዓኢላት ካፈላ። እምበል እሊ ዲብ ናካት ምዴርየት ማይ ምኔ ለህሌት ውሕደት ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ፣ ምን መሳሪፈ ለአፍገረቱ ፊኖ ማሼላ፣ ስከር፣ ዐደስ ወዜድ ላትከምክም ሰዳይት ዝያድ ሰዓ ኩንታል ወደው። ስካን እዳረት ደዋይሕ ምዴርያት ሰረጃቃ፣ ገጀረት ወአርበዕተ አስመራ ዲብ ባካቶም እግል ለህለው ሰብ ሰዳይት ለአተትሐዝዮም መዋጥኒን እብ ማል ወመዋድ ሰዴ ህለው። እት እዳረት ምዴርየት ሰረጃቃ፣ ሸዐብ ወዴስን ለአትበረዐው እቡ 10 ኩንታል እክል ወ5000 ናቅፋ እግል ዓኢላት ሹሀዳ ወሰዳይት ለአተትሐዝዮም ጅሃት ካፈላ። እት እዳረት አርበዕተ አስመራ ህዬ፣ መሕበር ተዓውን ዐዳገ ዐርቢ ሰብ ሐምስ ፍርም ወሕሱራም መዋጥኒን ለአፍገረው 38,000 ናቅፋ ወብዕድ ሓጃት ሰዳይት ቀደመው። ሕድ እበ ለሸቢ ሸዐብ እዳረት ምዴርየት ገጀረት ለአፍገረው 20,000 ናቅፋ ሰላዲ እግል አርበዕ ሕጉዛም ክምሰል ትካፈላ ተአመረ። እብ ደረጀት ዐለም እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ዝያድ 4,600,000 ወለሞተው ህዬ ዝያድ 308,000 ክምሰል በጽሐው ተቃሪር ዓፍየት ሐበረው። እብ አሳስ ለተቃሪር ዲብ ብራዚል ብዝሔላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለጸበጠው ዝያድ 220,000 በጽሕ ዲብ ሀላ ዲብ ዐድ ዝያድ 1500 ነፈር ህዬ ማይታም ህለው። ዲብ ሩስያማ ዲበ ለሐልፈ 14 ሰዓት ዝያድ 10,500 ሐማይም ክምሰል ሰጀለው። ዓመተን እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ህዬ ዝያድ 263,000 ባጽሕ ሀላ። ዲብ አሜሪካ ዲበ ለሐልፈ 14 ሰዓት ዝያድ 16,000 ሐማይም ሐዳይስ ሰበት ሰጀለው። ዓም ብዝሔ ለሐመው ህዬ 1,500,000 በጽሕ እንደ ሀላ ብዝሔ ለሞተው ዲበ ዝያድ 88,000 ዛይድ ሀላ። እምበል እሊ ዲበ ምነት መጽእ ሳምን ቅሩር ለዐለ መኔዕ እግል ተርሀ አመት ለህሌት ህንድ ብዝሔ ለሐመው ወለሞተው ዲበ ለሐልፈየ 24 ሰዓት ክምሰል ዜዳ ዲበ ልትአመር፣ ዲበ ሐድ 86,000 ለሞተው ህዬ፣ ዲበ ዝያድ 2700 ወቀላ። እሊ ክምሰል እለ እንደ ሀለ፣ ሕኩመት ጥልያን ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ትራቅብ ትወዲ ለህሌት መነዕ ሐረከት ምን አወላይት ሳምን ናይለ መጽእ ወርሕ ስስ እግል ትርፍዑ ክምሰልታ ዲብ ዮም 15 ማዮ ተአመረት። ለምስዳር ክፋል ናይላ እቅትሳድ እግል ተአትሐሶሴ ልትነሰእ ለሀለ ምስዳራት ክምሰልተ እንደ ትሸሬሕ ሕኩመት ጥልያን፣ መዋጥኒን ሀደፍ መትራያም እብ ዋጅብ እንደ ፈህመው ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕሉ ሌጠ ክምሰል ልትቀሰቦ ሕብረት ህሌት። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብላ ተማም።